ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း လႆႈမႃး 2556 ဝႃႇ၊ ဢၼ်တၢင်ႇလၵ်းၼီႈပီသႅင်တႆးႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းၶပ်ႉလပ်ႉဢၢၼ်ႇလႆႈမႃး 2106 ၼီႈ လိူၼ် 12 သၢင်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇၸိူၼ်းၶႃႈၼႆမႃး 8 မိုဝ်ႉ 8 ဝၼ်း မိုဝ်ႉတၢၼ်ႈဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ တမ်ႈတီႈဝတ်ႉၵျွင်းႁဝ်း ၵျွင်းမင်ႇၵလႃႇယူင်ႇ ဝဵင်းၼမ်ႉၶမ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ပၢင်တြႃးၵၢင်ၶမ်ႈ တွၼ်ႈတႃႇပၢင်ပွႆးတြႃး တွၼ်ႈတႃႇပၢင်ပွႆးလူႇတၢၼ်းသၢင်ႇၵၢၼ်းၵထိၼ်ႇ တီႈဝတ်ႉၵျွင်းႁဝ်း ဝတ်ႉမင်ႇၵလႃႇယူင်ႇ ဝဵင်းၼမ်ႉၶမ်းၼႆႉ ၼႆ ၸဝ်ႈႁဝ်းလႆႈမီးဢေႃးၵၢတ်ႇ မီးသုၼ်ႇလီ တႃႇတေလႆႈမႃးမဵတ်ႉတႃႇတြႃးပၼ်တၵႃႇႁဝ်းၶဝ်ၼႆ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈႁဝ်းပဵၼ်လွင်ႈႁူမ်ၸူမ်းသိူဝ်းတႄႉတႄႉၼႃ။ ၵွပ်ႈၼႆလႄႈ ၼႂ်းသုၼ်ႇသူၵဝ်ႁဝ်းႁႃး ပႆႇဢွၼ်ၵၼ်ထွမ်ႇယိၼ်းႁဵၼ်းထမ်းတြႃးတေႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉၼႆ ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်ႁွမ်းမိုဝ်းသေ ဝႆႈပုတ်ႉထမုၼ်သႅင်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၵမ်း။ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ยอมือเต็งโห กูยำเศร้าจำพวยเงาเศร้าเหนือเมืองวิ่งเยอเมอ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต ครูไว้สวรรค์หับเถิกตังหลูปู่ซอยอตังคมโอไว้สูใส ผีว่าพะลา สังว่าพะลา โกนว่าพะลา อุตะโคเจ้าเฮาทนหกปานันนอ นะโมสัมมาสัมพุทธัสสะ ผู้ไว้สวรรค์หวนยกนำขันธา อายตนะธาตุปฏิจจาติเงาจำใสแลงเปิง ยามเหลียวสู่เก่าเฮาหา ผู้หอตรา ผู้ท่องเย็นตรา ปากันปันโตปันเสวันเนอต่ำความเกิง ผู้ไว้คำเจ้าเป็นเจ้าอ่อม นามนคนนางย้อนกลางตังขี่ย้อนหลีย้อนกัดเจ้าเหนือเมืองแม่นใหญ่ หาไลมีรวยล้อกี่ล้อโกกตราปิงยาผู้ผู้ลองอำของคำเสแลงเสียงหันเซ เสียวปนยานเพยานหลอนตังเลรวยตามนเวยมนอ ဝႆႈသေ သူၵဝ်ႁဝ်းႁႃး ဢွၼ်ၵၼ်လႆႈႁွမ်းမိုဝ်းဝႆႈသႃ ပုတ်ႉထမုၼ်သႅင်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသေယဝ်ႉ တဵဝ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵႃႈ ၼႆ ဢွၼ်ၵၼ်ထွမ်ႇယိၼ်းတြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၵႂႃႇလႃႈယဝ်ႉၼႆ။ ၵွပ်ႈၼႆလႄႈ တၵႃႇၶိင်းလၢႆယိင်းၸၢႆးၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ၼင်ႈလူမ်တူဝ်လူမ်ၸႂ် ပဵင်းၼင်ႇၽႂ်မၼ်းၼင်ႈငၢႆႈလူမ်ၸႂ်ၼၼ်ႉသေလႄႈ ဢွၼ်ၵၼ်ထွမ်ႇတြႃးႁဝ်းၵႂႃႇၼႃ။ ၸိူဝ်းဢၼ်ပႆႇလႆႈပိၵ်ႉၾူင်းၸိူဝ်းၵေႃႈ ပိၵ်ႉဝႆႉၼႃ။ ၼႆလႄႈ ၼႂ်းဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈသြႃႇလူင်ႁဝ်း ၸဝ်ႈတူၼ်ၶူးလူင်ႁဝ်း ဝိသဵတ်ႉတသႃရ ဝတ်ႉၵျွင်းမင်ႇၵလႃႇယူင်ႇၼႆႉ ၼႆ ဢွၼ်ႁူဝ်ၼမ်းၼႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်သူၵဝ်ႁဝ်းႁႃး တၵႃႇၶိင်းလၢႆယိင်းၸၢႆး ဢမျႃးတင်းမူတ်းၼႃ တင်းသဵင်ႈတင်းၼမ်သေယဝ်ႉလႄႈ လႆႈမႃးပွင်သၢင်ႈႁၢင်ႈပဵၼ် ပၢင်ပွႆးလူႇတၢၼ်းၵထိၼ်ႇသၢင်ႇၵၢၼ်းၶဵင်ႇ။ ပွၵ်ႈၵမ်းၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ တီႈၵျွင်းမင်ႇၵလႃႇယူင်ႇႁဝ်း ပွၵ်ႈၵမ်း 25 ၼႆ မီးမႃးလၢႆလၢႆပီယဝ်ႉၼႃ တၵႃႇႁဝ်းၶဝ်လႆႈလူႇတၢၼ်းၵထိၼ်ႇသၢင်ႇၵၢၼ်းၶဵင်ႇမႃး။ ၸွင်ႇတၵႃႇႁဝ်းၶဝ်ၸူမ်းႁႃႉ၊ ၸူမ်းဢေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၸူမ်းၼႆ ႁဝ်းလႆႈၵုသူဝ်ႇမၼ်းၼမ်ၼႃ။ ၸင်ႇဝႃႈၼႆ လႆႈႁဵတ်းပၢင်ပွႆးလူႇတၢၼ်းၵထိၼ်ႇသၢင်ႇၵၢၼ်းၶဵင်ႇၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး သမ်ႉလႆႈမႃးႁဵတ်းပႃးထႅင်ႈၼႆ ပၢင်ထွမ်ႇထမ်းတြႃးၶမ်ႈၼႆႉ ၼႆၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းတိူဝ်းမီးၽွၼ်းလီ တိူဝ်းမီးလွင်ႈလီၼႆ တွၼ်ႈတႃႇတၵႃႇႁဝ်းၶဝ်ၼၼ်ႉ။ ၼႆသမ်ႉ တွၼ်ႈတႃႇၸဝ်ႈၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈႁဵတ်းပဵၼ်ထမ်ႇမတႃႇၼ ၸႅၵ်ႇမႅင်ႇတၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ် ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈထမ်းတြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပၼ်တၵႃႇႁဝ်းၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈလီၼႆ။ ၸင်ႇဝႃႈ ဝတ်ႉၼႆႉ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၸဝ်ႈႁဝ်းတေမႃးႁေႃးတြႃးပၼ်တၵႃႇႁဝ်းၶဝ်ဢီႈသင်ဢေႃႈ ၼႆ ၸဝ်ႈႁဝ်းၵေႃႈလႆႈဝူၼ်ႉမႃးၼႃ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ တႄႇၸဵမ်မိူဝ်ႈဢွၵ်ႇဝႃႇမႃး ၸဝ်ႈႁွတ်ႈမႃး မႃးၶိုၼ်ႈတီႈတူင်ႈမၢဝ်း မူႇၸေႊ ၼမ်ႉၶမ်းၼႆႉလႄႈ လႆႈပၼ်ႇႁေႃးတြႃးတီႈၼိုင်ႈယဝ်ႉတီႈၼိုင်ႈၼႆ ပၢင်တြႃးၵေႃႈၼမ်ပေႃးၶပ်ႉၵၼ်ၵႂႃႇ။ ၸင်ႇဝႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ပၢင်တြႃးတီႈၼိုင်ႈလႄႈတီႈၼိုင်ႈၵေႃႈ သမ်ႉပေႃးတေဢမ်ႇထပ်ႉၵၼ်ၼႃ သမ်ႉတၵႃႇႁဝ်းၶဝ်ၵေႃႈ သမ်ႉပေႃးတေလႆႈထွမ်ႇတြႃးမႂ်ႇမႂ်ႇၼႃ ၼႆၵေႃႈ ၸဝ်ႈႁဝ်းလိူၵ်ႈမႃးႁူဝ်ၶေႃႈတြႃးဢၼ်ၼိုင်ႈ ႁွင်ႉဝႃႈ တြႃးလီသီႇဢၼ် တႃႇၸၢတ်ႈပၢၼ် ၼႆဝႃႇ။ ႁူဝ်ၶေႃႈတြႃးႁဝ်းဝႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ တြႃးလီသီႇဢၼ် တႃႇၸၢတ်ႈပၢၼ်။ တြႃးလီသီႇဢၼ် တႃႇၸၢတ်ႈပၢၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်တြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ပေႃႇမႃးတီႈၼႂ်းသမ်ႇယုတ်ႉတၼိၵႄႇၼႃ၊ ၼႂ်းသမ်ႇယုတ်ႉတၼိၵႄႇ ဝိတ်ႉတသုၵ်ႈၼႆႉ။ ၸဝ်ႈႁဝ်းတေဢိင်ဢဝ်ၼႂ်းသုၵ်ႉတၼ်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ဝိတ်ႉတသုၵ်ႈၼၼ်ႉသေလႄႈ တေတေႃႉတႆႇၶႆႈၼႄတြႃးၵႂႃႇ ႁႂ်ႈတၵႃႇႁဝ်းၶဝ်လႆႈဢွၼ်ၵၼ်လႆႈမၢႆလႆႈတွင်းၵၼ်ၼေႃႈ။ ႁူဝ်ၶေႃႈတြႃးႁဝ်း တြႃးလီသီႇဢၼ် တႃႇၸၢတ်ႈပၢၼ်ၼႆ ဢၼ်ၼႆႉမၼ်းလမ်ႇလွင်ႈတႃႇၵူၼ်းၵူႈၵေႃႉၼႃ။ ပေႃးဝႃႈတၵႃႇႁဝ်းထွမ်ႇတွင်းတြႃးဢၼ်တေႁေႃးၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈတွင်းႁူဝ်ၶေႃႈၼႃ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႆဝႃႇ မီးမုၼ်ၸဝ်ႈပႃးၼိုင်ႈ မၼ်းတေႁေႃးတြႃး။ ပေႃးတေႁေႃးတြႃးယဝ်ႉၼႆ မၼ်းလၢတ်ႈၼႄတၵႃႇၶဝ် တေႁေႃးတြႃးသင်ဢေႃႈၼႆ မၼ်းၶုၵ်းၸႂ်လႆႈႁူဝ်ၶေႃႈတြႃးဢၼ်ၼိုင်ႈ ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း 50,000 ၼႆဝႃႇ။ ႁူဝ်ၶေႃႈတြႃးဝႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း 50,000။ ၸွင်ႇတၵႃႇႁဝ်းၶဝ်ၶႂ်ႈထွမ်ႇ။ ပေႃးတေထွမ်ႇၼႆ ၸဝ်ႈႁဝ်းတေႁေႃးၼႄမိူၼ်ၸိူင်ႉမုၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ႁွင်ႉဝႃႈၼႃ ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း 50,000 တိုၼ်ႇၶိုၼ်ႈတိုၼ်ႇလူင်း ၵမ်ႈၽွင်ႈႁၢင်မၼ်းပူင်ဝႆႉဢူၺ်။ ထႅင်ႈၵမ်းၵေႃႈ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉဝႃႈ မီးၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း 50,000 တိုၼ်ႇၶိုၼ်ႈတိုၼ်ႇလူင်း ၵမ်ႈၽွင်ႈႁၢင်မၼ်းပူင်ဝႆႉဢူၺ်။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ မီးၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း 50,000 တိုၼ်ႇၶိုၼ်ႈတိုၼ်ႇလူင်း ၵမ်ႈၽွင်ႈႁၢင်မၼ်းပူင်ဝႆႉဢူၺ်။ တၵႃႇၶဝ်ၶႂ်ႈထွမ်ႇၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း 50,000 ဝႃႈ မုၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁေႃးတိၵ်းတိၵ်း။ ၵမ်းၼႆႉ တၵႃႇၶဝ်ထၢမ်ဝႃႈ ႁဵတ်းသင်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၵမ်းၼၼ်ႉၵမ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉမီးၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း 50,000 တိၵ်းတိၵ်းလႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ မၼ်းပႆႇတဵမ် 50,000 ၵမ်းလႄႈ ၼႆ။ ပေႃးတၵႃႇႁဝ်းၶဝ်ၶႂ်ႈထွမ်ႇလွင်ႈၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း 50,000 ၵေႃႈ ၸဝ်ႈတေႁေႃးပၼ်ၸိူင်ႉၼႆဝႃႇၼႃ။ မၼ်းပေႃးတဵမ် 50,000 ၵမ်းလႄႈ မိူင်းလႅင်းဝႆႉယဝ်ႉၼေႃႈ၊ မိူင်းလႅင်းၸင်ႇတေယဝ်ႉ။ ၸင်ႇဝႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈပဵၼ်ပၢင်ပွႆးယႂ်ႇပွႆးလူင် တမ်ႈတီႈဝတ်ႉၵျွင်းႁဝ်း သီႇရိမင်ႇၵလႃႇၼႆႉ တၵႃႇႁဝ်းၶဝ်ၵေႃႈ ၶွပ်ႈပီၼိုင်ႈပွၵ်ႈ လႆႈမီးသုၼ်ႇတႃႇတေလႆႈလူႇတၢၼ်းသၢင်ႇၵၢၼ်းၵထိၼ်ႇၼႆ။ ၼႂ်းပိုၼ်ႉသႃႇသၼႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၼႆႉ လွင်ႈလူႇတၢၼ်းသၢင်ႇၵၢၼ်းၵထိၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်မျၢတ်ႈတွၼ်းပိူၼ်ႈၼႆ ပဵၼ်ဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းလႄႈ ၸဝ်ႈၽူႈဢရိယႃႇသူႇတေႃႇၵွင်းၶဝ် ယွင်ႈယေႃးဢၢမ်းဢေႃးၼႆ။ ၸင်ႇဝႃႈ ၼႂ်းၵႃႈသၢင်ႇၵၢၼ်းတင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼၼ်ႉ လွင်ႈလူႇတၢၼ်းသၢင်ႇၵၢၼ်းၵထိၼ်ႇၼႆႉ မျၢတ်ႈတွၼ်းသေပိူၼ်ႈၼႆဝႃႇ။ ၼႂ်းၵႃႈလွင်ႈလူႇတၢၼ်းၵၢၼ်ၵျွင်းၶွင်သိၼ်တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼၼ်ႉသမ်ႉ လွင်ႈလူႇတၢၼ်းၵျွင်းသိမ်ႇၼႆႉ မျၢတ်ႈတွၼ်းသေပိူၼ်ႈၼႆဝႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ လွင်ႈလူႇတၢၼ်းသၢင်ႇၵၢၼ်းၵထိၼ်ႇလႄႈ ၽွၼ်းလီၵထိၼ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉတႄႉ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈမႃးၵေႃႈ ၸဝ်ႈသြႃႇၵျွင်းၼၼ်ႇတီး တေမႃးမဵတ်ႉတႃႇတြႃးပၼ်တၵႃႇႁဝ်းၶဝ်ထႅင်ႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇၶမ်ႈၼႆႉတႄႉ လွင်ႈၵထိၼ်ႇတႄႉ ၸဝ်ႈႁဝ်းတေဢမ်ႇပေႃးလၢတ်ႈၼမ် တေလၢတ်ႈဢိတ်းၵူၺ်း။ လွင်ႈဢၼ်မႃးပဵၼ်မႃးပၢင်ပွႆးလူႇတၢၼ်းၵထိၼ်ႇသၢင်ႇၵၢၼ်းၶဵင်ႇၼႆႉ ၼႆၵေႃႈ တႄႇမႃးၸဵမ်မိူဝ်ႈပၢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ပူၼ်ႉမႃး 2600 ပီၼႃ။ ပီသႃႇသၼႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ႁိုင်ယိုၼ်းမႃး 2600 ပီ။ ၼႂ်းၵႃႈ 2600 ပီၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၾိင်ႈထုင်းလူႇတၢၼ်းသၢင်ႇၵၢၼ်းၵထိၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ တႄႇဢဝ်တီႈဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ပၼ်ဢၶႂၢင်းသေလႄႈ မိူဝ်ႈပၢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၼၼ်ႉတႄႉ ပဵၼ်ပၢင်ယဵပ်ႉသၢင်ႇၵၢၼ်းၼႃ၊ ပဵၼ်ပၢင်ယဵပ်ႉသၢင်ႇၵၢၼ်း။ တႃႇတေပဵၼ်သၢင်ႇၵၢၼ်းၵထိၼ်ႇၼႆႉ လႆႈယဵပ်ႉဢဝ်။ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းသင်ႇၶႃႇၶဝ်ၵေႃႈ လႆႈၵႂႃႇႁႃၽႃႈၽႅၼ်ႇ ၸွမ်းတႃႈၸွမ်းတၢင်း ၸွမ်းၵွင်ယုပ်းယပ်း ၸွမ်းပႃႇႁဵဝ်ႈသၢင်းၶႅင်း ၸိူဝ်းၼႆႉသေလႄႈ ဢဝ်မႃးၸုတုမ်ၵၼ်သေယဝ်ႉ သမ်ႉလႆႈႁႃမႆႁႃၶဵမ် ႁႃၶိူင်ႈတူဝ်မၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈ မႃးယဵပ်ႉ၊ ပေႃးယဵပ်ႉယဝ်ႉ ၸင်ႇပဵၼ်မႃးသၢင်ႇၵၢၼ်းၼိုင်ႈၽိုၼ်။ ပဵၼ်သၢင်ႇၵၢၼ်းမႃးယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်သီမၼ်း ဢယွင်ႇမၼ်း သမ်ႉပေႃးတေလႅပ်ႈၸဝ်ႈရႁၢၼ်းသင်ႇၶႃႇၶဝ်ၼၼ်ႉသမ်ႉ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းၶဝ်လႆႈၵႂႃႇဢဝ်ပိူၵ်ႇမႆႉၼင်မႆႉ ၸိူဝ်းဢၼ်တေမႃးတူမ်ႈမႄးႁဵတ်းႁႂ်ႈသီဢွၵ်ႇမႃး သီၵမ်ႇ ႁႂ်ႈပေႃးလႅပ်ႈၸဝ်ႈရႁၢၼ်းသင်ႇၶႃႇၶဝ်ၼၼ်ႉၼႆ။ ပေႃးတူမ်ႈယဝ်ႉ ၸင်ႇမႃးယွမ်ႉသၢင်ႇၵၢၼ်း။ ၸင်ႇဝႃႈ ႁႂ်ႈပေႃးပဵၼ်သၢင်ႇၵၢၼ်းမႃးၼိုင်ႈၽိုၼ်ၽိုၼ်ၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇငၢႆႈၼႃ မိူဝ်ႈပၢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၵေႃႈ ပိူဝ်ႈၸွမ်းၼင်ႇ ၵၢပ်ႈဝၢၼ်ႈပၢၼ်မိူင်း လႅၵ်ႈလၢႆႈမႃး၊ ၵၢပ်ႈဝၢၼ်ႈပၢၼ်မိူင်း ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်မႃး၊ ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ တၢင်းၸၢင်ႈတၢင်းမေႃ ၵူၼ်းႁဝ်းၵေႃႈ ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇၶိုတ်းၵၢပ်ႈမႃးလႄႈၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ် ယူင်ႉၸၢၵ်ႈ ၵွမ်ႇပၼီႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်မႃး၊ ဢၼ်ပဵၼ် ၽႃႈၽႅၼ်ႇ ၶိူင်ႈၼုင်ႈတၢင်းမႆႁဝ်း ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ် မၼ်းယၢၵ်ႈမိူၼ်မၼ်းၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈၶဝ် ၶႂ်ႈၶိင်းၵထိၼ်ႇၼႆၵေႃႈ တူဝ်ၸဝ်ႈၶဝ် တၵ်းလႆႈယဵပ်ႉဢဝ်သင်ႇၵၢၼ်းၼႃႇ။ တၵႃႇၶဝ် ၶႂ်ႈလူႇတၢၼ်း သင်ႇၵၢၼ်းၵထိၼ်ႇၼႆၵေႃႈ ၸွင်ႇတၵႃႇၶဝ် လႆႈယဵပ်ႉႁႃႉ မၼ်းလႆႈယဵပ်ႉၼႃႇ။ မိူဝ်ႈပၢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉတႄႉ ပေႃးဝႃႈ တၵႃႇၶဝ် ၶႂ်ႈလူႇတၢၼ်း သင်ႇၵၢၼ်းၵထိၼ်ႇၼႆၵေႃႈ တၵႃႇၶဝ် တေလႆႈမႃးၸူးၵၼ်ၼႆႉ မႃးယဵပ်ႉ ႁႂ်ႈပေႃးပဵၼ်သင်ႇၵၢၼ်းမႃး။ ၵွႆးၵႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈယဵပ်ႉမႃး ၸွမ်းၼင်ႇ ပၵ်းပိူင်ဝိၼႄးၼၼ်ႉလႄႈ ထုတ်ႇဢွၵ်ႇဝႆႉမႃး မီးၼမ်ၼႃ၊ ႁဝ်းတေႃႈတေလႆႈၵႂႃႇသိုဝ်ႉမႃး လႆႈၵႂႃႇလႄႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈ မႃးပူႇၸေႃႇၶိုၼ်ႈ ဢၼ်မီးတီႈၵျွင်းၸိူဝ်းၼႆႉ လႆႈလူႇလႆႈတၢၼ်းသင်ႇၵၢၼ်းၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်ငၢႆႈၸႂ်။ တွၼ်ႈတႃႇတၵႃႇႁဝ်းၶဝ်ၵေႃႈ ငၢႆႈၸႂ်ၵႂႃႇ၊ တွၼ်ႈတႃႇၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇၶဝ်ၵေႃႈ ငၢႆႈၸႂ်ၵႂႃႇၼႆႉ။ လွင်ႈဢၼ်လူႇတၢၼ်း ၵထိၼ်ႇသင်ႇၵၢၼ်းၼႆၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၽိင်ႈထုင်းပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇႁဝ်းမႃး လၢႆပၢၵ်ႇပီ လၢႆႁဵင်ပီ။ ယွၼ်ႉပဵၼ်ၽိင်ႈထုင်းပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇႁဝ်းသေၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဢၼ်ပဵၼ် ၼႂ်းပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆးႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်ယုမ်ႇယမ်ၼပ်ႉထိုဝ် သႃႇသၼႃႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈ သႃႇသၼႃႇထေႇရဝႃႇတႁဝ်းမႃး ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင် ဢၢၼ်ႇႁူဝ်ပၢၵ်ႇႁူဝ်ႁဵင်ပီမၼ်းၼင်ႇၵဝ်ႇလႄႈ ၼႆၸင်ႇဝႃႈ ၽိင်ႈထုင်းပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇၵေႃႈ ပဵၼ်ၽိင်ႈထုင်းတႆးမႃးၼႃႇ။ ၵွပ်ႈၼႆလႄႈ ၼိုင်ႈပီၼိုင်ႈပွၵ်ႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်းထိုင်မႃးၼႆ ၼၼ်ႉၵႃႈ ပေႃးဝႃႈ ဝၢႆးဢွၵ်ႇဝႃႇယဝ်ႉ တႄႇဢဝ် လိူၼ် 11 လွင်ႈၶမ်ႈ 1 တေႃႇထိုင် လိူၼ် 12 မူၼ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်းလူႇတၢၼ်း ၵထိၼ်ႇသင်ႇၵၢၼ်းၶီႇၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တၵႃႇႁဝ်းၶဝ်ၵေႃႈ လႆႈဢဝ်ၸႂ်သႂ်ႇသေလႄႈ လႆႈလူႇလႆႈတၢၼ်းသင်ႇၵၢၼ်းၶီႇၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ် ၵႃႇလ တႃႇၼ သင်ႇၶိၵတႃႇၼၼႆႉ။ လႆႈလူႇတၢၼ်း ယိူင်းဢၢၼ်းသင်ႇၶႃႇ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ လႆႈလူႇတၢၼ်းၵၼ်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်သင်ႇၶိၵတႃႇၼ။ ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈလူႇၸွမ်းၶၢဝ်းယၢမ်း ဢၼ်မၵ်းၶၢၼ်းဝႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းဢၼ်မၵ်းမၢႆၼၼ်ႉ မၵ်းမၼ်ႈဝႆႉၼၼ်ႉၼႆႉ သမ်ႉပဵၼ်ၵႃႇလတႃႇၼၼႆႉ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်ထွတ်ႈဢၼ်မျၢတ်ႈ တၢင်းလူႇတၢင်းတၢၼ်း ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈႁဵတ်းလႆႈလူႇၵႂႃႇၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ တၵႃႇႁဝ်းၶဝ် ႁႂ်ႈဢွၼ်ၵၼ်မီးလွင်ႈႁူမ်ၸူမ်းသိူဝ်းၸွမ်းၼႃႇ၊ ႁႂ်ႈလႆႈမီးလွင်ႈႁူမ်ၸူမ်းၸွမ်း။ တွၼ်ႈတႃႇလွင်ႈၽွၼ်းလီ သင်ႇၵၢၼ်းၵထိၼ်ႇၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈၼႆႉ မၼ်းမီးၼမ်မီးလၢႆယူႇ။ ႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈ ၸဝ်ႈဢၼ်တေမႃးႁေႃးတြႃးမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ တေလၢတ်ႈလွင်ႈၵထိၼ်ႇၽွၼ်းလီၸိူဝ်းၼႆႉယူႇၼႃႇ။ တွၼ်ႈတႃႇၶမ်ႈၼႆႉၼႆႉ ၸဝ်ႈႁဝ်းသမ်ႉတေၶႂ်ႈၶိုၼ်းၶႆႈၼႄ ၽွၼ်းလီသင်ႇၵၢၼ်းယူဝ်းယူဝ်း၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈသင်ႇၵၢၼ်းၵထိၼ်ႇၼႃႇ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈသင်ႇၵၢၼ်းၵထိၼ်ႇၵေႃႈ ၽိုၼ်ၽႃႈလိူင်သင်ႇၵၢၼ်းၼႆႉ ၼႆဝႃႈ ပေႃးႁဝ်းလႆႈလူႇလႆႈတၢၼ်းၼႆႉ ၽွၼ်းလီမၼ်းယႂ်ႇ ၼႃႇ၊ ၽွၼ်းလီမၼ်းမီးၼမ်။ တေႃႇပေႃးႁွတ်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တေႃႇပေႃးလႆႈမၢၵ်ႈလႆႈၽူဝ်ႇၼႆၼႆႉ မၼ်းပၼ်ၽွၼ်းလီပၼ်ဢၵျူဝ်းၼႆႉလႄႈ ၸူဝ်ႈဢၼ်ႁဝ်းပႆႇလႆႈမၢၵ်ႈလႆႈၽူဝ်ႇ ပႆႇလႆႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ သမ်ႉလႆႈဢၵျူဝ်းသင် ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင်ၼႆႉ ၵူႈၸၢတ်ႈၵူႈပၢၼ် ပဵၼ်ၽီၵေႃႈလီ ပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႈလီၼႆႉ ၽွၼ်းလီပႅတ်ႇယိူင်ႈၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈၼႆဝႃႈၼႃႇ။ မီးလၢႆယိူင်ႈၼေႃႈ။ ပႅတ်ႇယိူင်ႈၼႃႇ။ ႁႂ်ႈဢွၼ်ၵၼ်တွင်းၵၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ဝႃႈၸွမ်းၸဝ်ႈႁဝ်းၼႃႇ။ သႃႇၼိူဝ်ႉငၢႆးမိူၼ်ၶမ်း။ သႃႇၼိူဝ်ႉငၢႆးမိူၼ်ၶမ်း။ ၼိူဝ်ႉၸမ်ႉၸိုၼ်ႈသႂ်ပၢင်ႇ။ ၼိူဝ်ႉၸမ်ႉၸိုၼ်ႈသႂ်ပၢင်ႇ။ ထၢင်ႇတူဝ်မိူၼ်မီးငဝ်း။ ထၢင်ႇတူဝ်မိူၼ်မီးငဝ်း။ သႃႇၼိူဝ်ႉႁဝ်းဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇ။ သႃႇၼိူဝ်ႉႁဝ်းဢူၼ်ႈ ဢွၼ်ႇ။ သွၼ်ႇမိူၼ်လႅင်ၵမ်ႇၶၢဝ်။ သွၼ်ႇမိူၼ်လႅင်ၵမ်ႇ ၶၢဝ်။ ၶူဝ်းၼုင်ႈထၢဝ်လိူင်ႇ မၢၵ်ႈ။ ၶူဝ်းၼုင်ႈထၢဝ်လိူင်ႇ မၢၵ်ႈ။ ၵေႃႉလူႇဢၢပ်ႈသၢင်ႇၵၢၼ်း။ ၵေႃႉလူႇဢၢပ်ႈသၢင်ႇၵၢၼ်း။ ၽွၼ်းပႅတ်ႇၶၢၼ်းလႆႈလီ။ ၽွၼ်းပႅတ်ႇၶၢၼ်းလႆႈလီ။ သႃႇၼိူဝ်ႉႁဝ်းမိူၼ်ၶမ်း။ သႃႇၼိူဝ်ႉႁဝ်းမိူၼ် ၶမ်း။ ၼိူဝ်ႉၸမ်ႉၸိုၼ်ႈသႂ်ပၢင်ႇ။ ၼိူဝ်ႉၸမ်ႉၸိုၼ်ႈသႂ်ပၢင်ႇ။ ထၢင်ႇတူဝ်မိူၼ်မီးငဝ်း။ ထၢင်ႇတူဝ်မိူၼ်မီး ငဝ်း။ သႃႇၼိူဝ်ႉႁဝ်းဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇ။ သႃႇၼိူဝ်ႉႁဝ်းဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇ။ သွၼ်ႇမိူၼ်လႅင်ၵမ်ႇၶၢဝ်။ သွၼ်ႇမိူၼ်လႅင်ၵမ်ႇ ၶၢဝ်။ ၶူဝ်းၼုင်ႈထၢဝ်လိူင်ႇမၢၵ်ႈ။ ၶူဝ်းၼုင်ႈထၢဝ်လိူင်ႇမၢၵ်ႈ။ ၵေႃႉလူႇဢၢပ်ႈသၢင်ႇၵၢၼ်း။ ၵေႃႉလူႇဢၢပ်ႈသၢင်ႇၵၢၼ်း။ ၽွၼ်းပႅတ်ႇၶၢၼ်းလႆႈလီ။ ၽွၼ်းပႅတ်ႇၶၢၼ်းလႆႈလီ။ ဢၼ်ၼႆႉၽွၼ်းလီမၼ်း ၸူဝ်ႈဢၼ်ႁဝ်းပႆႇလႆႈမၵ်ႉလႆႈၽူဝ်ႇၼႆႉ ၵူႈၸၢတ်ႈၵူႈပၢၼ်ၼႆႉ ၽွၼ်းလီပႅတ်ႇယိူင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉတေလႆႈဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပေႃးႁဝ်းလႆႈလူႇသၢင်ႇၵၢၼ်းယူဝ်းယူဝ်းၼႃႇ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈသၢင်ႇၵၢၼ်းၵထိၼ်ႇၵေႃႈ ပေႃးလႆႈလူႇၽႃႈလိူင်သၢင်ႇၵၢၼ်းၼႆၸိုင် ၽွၼ်းလီၸိူဝ်းၼႆႉ တေလႆႈၵူႈၸၢတ်ႈၵူႈပၢၼ်ၼႆႉ။ မၢႆၼိုင်ႈၼႆႉ ၼႆႉဝႃႈ သႃႇၼိူဝ်ႉငၢႆးမိူၼ်ၶမ်းၼႆႉ သီၼိူဝ်ႉႁဝ်း သႃႇၼိူဝ်ႉႁဝ်းဝႆႉႁၢင်ႈလီၼႃႇ ၸိုၼ်ႈသႂ်လီၼႃႇ သမ်ႉပေႃးမိူၼ်ၼင်ႇသီၶမ်းမၼ်းၼႆႉဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉမၢႆၼိုင်ႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉမၢႆသွင်သမ်ႉ ၼိူဝ်ႉၸမ်ႉၸိုၼ်ႈသႂ်ပၢင်ႇၼႆႉဝႃႈ သႃႇၼိူဝ်ႉႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈၸိုၼ်ႈသႂ်ဝႃႈ ပၢင်ႇသႂ် ဢမ်ႇမီးၶႆးမီးသင်။ ၽႂ်ႁၼ်ၼႃႈႁဝ်းၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၸႂ်ၵီႈၸွမ်း မီးၸႂ်ၸူမ်းသိူဝ်းၸွမ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁၼ်ပိူၼ်ႈသိူဝ်းၸွမ်း ၼႃႈတႃၸိုၼ်ႈပၢင်ႇသႂ်ၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈၽွၼ်းလီမၼ်း။ မၢႆသၢမ်မႃးသမ်ႉ ၼႃႈတႃၸိုၼ်ႈသႂ်ပၢင်ႇ ထၢင်ႇတူဝ်မိူၼ်မီးငဝ်းၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသီၼိူဝ်ႉႁဝ်းဢႃႈ မၼ်းၸိုၼ်ႈသႂ်ပၢင်ႇလီၼႆႉ သမ်ႉပေႃးႁိူဝ်ႈၼႃႇ ပေႃးႁိူဝ်ႈလူင်ဝႆႉၼႆႉဝႃႈ သမ်ႉပေႃးမိူၼ်ၼင်ႇမီးသီငဝ်းဝႆႉၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၽွၼ်းလီမၼ်းထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈ။ သႃႇၼိူဝ်ႉႁဝ်းဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉ မၢႆသီႇၼႆႉသမ်ႉ သႃႇၼိူဝ်ႉႁဝ်း ၼိူဝ်ႉၼင်ႁဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉ တေဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇလီၼႆဝႃႈ။ ၸႃႉၵေႃႈဢမ်ႇၸႃႉ ၸႅမ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇၸႅမ်ႈၼႃႇ ဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇလီၼႆ။ ၽွၼ်းလီၸိူဝ်းဢၼ်သီႇၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းလႆႈၼေႃႈ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼိူဝ်ႉၼင်ႁဝ်း မၼ်းတေႁၢင်ႈလီၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၸွင်ႇတေ ၵဝ်ဢမ်ႇၶႂ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းႁၢင်ႈလီဢႃႈ။ ၸူဝ်ႈပႆႇလႆႈမၵ်ႉလႆႈၽူဝ်ႇတႄႉ ႁဝ်းၽႂ်ၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁၢင်ႈလီၵူႈၵေႃႉၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈပေႃးလႆႈလူႇသၢင်ႇၵၢၼ်းၼႆၸိုင် သႃႇၼိူဝ်ႉငၢႆးမိူၼ်ၶမ်း ၼိူဝ်ႉၸမ်ႉၸိုၼ်ႈသႂ်ပၢင်ႇ ထၢင်ႇတူဝ်မိူၼ်မီးငဝ်း သႃႇၼိူဝ်ႉႁဝ်းဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇ သွၼ်ႇမိူၼ်လႅင်ၵမ်ႇၶၢဝ် ၶူဝ်းၼုင်ႈထၢဝ်လိူင်ႇမၢၵ်ႈၼႆႉ။ သွၼ်ႇမိူၼ်လႅင်ၵမ်ႇၶၢဝ် ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ သမ်ႉပွင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းတေလႆႈၶူဝ်းၶွင်ၼႃႇ ၶူဝ်းၶွင် ၶူဝ်းၼုင်ႈတၢင်းမႆ ဢၼ်ပိူၼ်ႈမႃးတွၼ်ႈႁဝ်း မႃးၽၢၵ်ႇႁဝ်းၸိူဝ်း ဢၼ်မီးသီၵမ်ႇ သီလႅင် သီၶၢဝ်ၸိူဝ်း ႁဝ်းတေလႆႈၼႆၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶူဝ်းၼုင်ႈထၢဝ်လိူင်ႇမၢၵ်ႈၼႆႉ ၶူဝ်းၼုင်ႈတၢင်းမႆႁဝ်းၵေႃႈ လိူင်ႇမၢၵ်ႈၼမ်ၼႆဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၽွၼ်းလီ လွင်ႈလႆႈလူႇသၢင်ႇၵၢၼ်းၼႆႉ သၢင်ႇၵၢၼ်းယူဝ်းယူဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၽွၼ်းလီၼႂ်းသမ်ႇသရႃႇ ၸူဝ်ႈဢၼ်ႁဝ်းပႆႇလႆႈမၵ်ႉလႆႈၽူဝ်ႇၼႆႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ၽွၼ်းလီသုင်သုတ်းမၼ်း သမ်ႉမီးသင်ၼႃႇ လွင်ႈလႆႈလူႇတၢၼ်းသၢင်ႇၵၢၼ်းၼႆႉ ၼႆဝႃႈ။ ဝႃႈၸွမ်းထႅင်ႈၼႃႇ။ မႁႃႇလတႃႇ ၶိူင်ႈတၢၼ်ႇသႃႇ ရတၼႃႇၶူဝ်းၸႅတ်ႈ ၵေႃႉလႆႈလူႇၽႃႈ ၸီႇဝရႃႇ ၼုင်ႈမႆၵႂႃႇလၢင်ႉမႅတ်ႈ ဢေႇႁိၽိၵ္ၶု ႁၼ်ပဵၼ်လုၵ်ႈ တိုၼ်းႁူႉပဵၼ်ရႁၼ်းၸႅတ်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၽွၼ်းလီဢၼ်သုင်သုတ်းမၼ်းၼႃႇ။ ဢၼ်မိူဝ်ႈၵႆႈႁဝ်းဝႃႈမၼ်းၼၼ်ႉတႄႉ ၵူႈၸူဝ်ႈၵူႈၸၢတ်ႈ ၼႂ်းသမ်ႇသရႃႇၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈၽွၼ်းလီမၼ်း။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမၼ်းၼႆႉ သမ်ႉလႆႈၽွၼ်းလီသင် လႆႈမၵ်ႉလႆႈၽူဝ်ႇဢွၼ်ႇၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ လႆႈမၵ်ႉလႆႈၽူဝ်ႇၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းမီးလၢႆးလႆႈမၼ်းလၢႆမဵဝ်း။ ပွတ်းတွၼ်ႈတႃႇၼၢင်းယိင်းၼႆႉဝႃႈ ၸိူဝ်းပဵၼ်မႄႈလဵင်ႉၶဝ် ၶူဝ်းယၢဝ်းၶဝ်ၸိူဝ်း သမ်ႉတေလႆႈၽွၼ်းလီသင်။ မႁႃႇလတႃႇ ၶိူင်ႈတၢၼ်ႇသႃႇ ရတၼႃႇၶူဝ်းၸႅတ်ႈၼႆႉ တေလႆႈၼုင်ႈသိူဝ်ႈၶူဝ်းဢၼ်ၵႃႈၶၼ်ယႂ်ႇၼႃႇ ဢၼ်ႁွင်ႉၸိုဝ်ႈဝႃႈ မႁႃႇလတႃႇတၢၼ်ႇသႃႇၼႆႉၼႃႇ။ ပဵၼ်ၶူဝ်းၶွင်ဢၼ်ၵႃႈၶၼ်ယႂ်ႇ သိူဝ်ႈၶူဝ်းဢၼ်ၵႃႈၶၼ်ယႂ်ႇ ဢၼ်ၵႃႈၶၼ်မၼ်းတၼ်ႇ သႅၼ်မၼ်း 900 ၼႃႇ သိန်း 900 ၼႆႉ။ ၸွင်ႇယၢမ်ႈယိၼ်းဝႃႈ သိူဝ်ႈၶူဝ်းသႅၼ် 900 ၼႆႉ။ ယၢမ်ႈယိၼ်းၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈဢဝ်သႅင် ဢဝ်ၶမ်း ဢဝ်ၶူဝ်းၶွင်ဢၼ်ၵႃႈၶၼ်ယႂ်ႇ ဢၼ်ပဵၼ်ရတၼႃႇၵဝ်ႈမဵဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ရတၼႃႇၵဝ်ႈပႃး ရတနာကိုးပါး ၼၼ်ႉ ဢဝ်မႃးႁဵတ်း ယဵပ်ႉႁႂ်ႈပဵၼ်သိူဝ်ႈၶူဝ်းဝႆႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈမႃးတေႃႇႁႂ်ႈပဵၼ်သိူဝ်ႈၶူဝ်းဝႆႉ။ ၵႃႈၶၼ်မၼ်းၼႆႉ ၵိုင်ႇတၼ်ႇ 900 သႅၼ်ၼႆႉ။ တေလႆႈၼုင်ႈသိူဝ်ႈၶူဝ်းၸိူင်ႉၼၼ်သေ လႆႈတြႃးမၵ်ႉတြႃးၽူဝ်ႇၼႆဝႃႈၼႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉမိူဝ်ႈပၢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း မီးၼၢင်းဝိသႃႇၶႃႇၼႆႉ တႄႇၸဵမ်မိူဝ်ႈဢႃႇသၢၵ်ႈ 7 ၶူပ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈတြႃးသေႃးတႃႇပၼ်ႇၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်ပေႃႈမၼ်းၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉပဵၼ်သထေးလူင် မႁႃႇထၼဵၼ်ႇၸယသထေးၼႆႉ။ သထေးလူင်ၼႆႉ ႁဵတ်းပၼ်သိူဝ်ႈၶူဝ်းမၼ်း ၵႃႈၶၼ်ၼႆႉ မီး 900 သႅၼ်ၼႆႉ ႁွင်ႉဝႃႈမႁႃႇလတႃႇတၢၼ်ႇ